Wid d tid i d-ittwalin TQ5, ad d-nawi tikkelt ad nuɣal alamma d asentel-nni d uskasi icudden ɣer tjerrumt d tira n teqbaylit. Twalam-d, newwi-d akka tura kra iskasiyen, kra n tedwilin daɣni, ama d Qader Akerma, d Ṭaher Rabaḥ, d wid iqeblen-nsen, axaṭer TQ5 tewwi-d aṭas seg-sen, ama d Lḥusin Ǧernadi, d wiyaḍ, maca nebɣa nkemmel deg uskasi-agi. Aṭas yiwenniten i d-illan, ama deg ẓḍa n tmetti neɣ anga nniḍen, ɣef annect-agi, kra ur ten-yeɛǧib ara lḥal, kra yeɛǧeb-asen. Donc, d annect-agi i nezmer, nekkni, nenna-yas ad nruḥ ad nseqsi imawlan n tussna icudden ladɣa tasnilest, neɣ wigad i meqqar les pratiquants de la langue, les spécialistes en communication, ad nwali akk yiwen yiwen sya ɣer zdat, mazal ad tteddun inebgawen nniḍen, ass-agi, newwi-d yiwen d amussnaw, kaki ixeddem doctorat-ines deg uḥric-agi n taywalt, neɣ la communication, d Muḥend Masen Ɛelliwi, i yettidiren daki di Lkanada, d tmata kan d win ixedmen doctorat-ines di tesdawit Aix-Marseille Université, s wezwel Analyse des relations entre dynamiques sociales identitaires et flux médiatiques globaux, le cas des Kabyles, doctorat i yessutuni, i yesɛedday deg 2012. Tura yettidir di Kanada, wigad i d-yecfan fell-as yella yesselḥay yiwen n wannar n tsekla s wazal-is, qbel ad d-yas Covid-agi i t-iḥebsen am akka kra, ayen i mu neqqar isekkilen. Ihi, Muḥend Ɛelliwi, ad s-iniɣ azul fell-ak a Masen. Azul a Racid. A Masen, keččini d win itebɛen mliḥ akk iskasi icudden ɣef tajerrumt d tira n teqbaylit i d-ikkren, kra qqaren belli d ulaq asnaw tamuɣli, kra qqaren la neqqim kan deg wayen ireṣṣan. Ihi keččini, en tant que, akken neqqar s tefransist, pratiquant de la langue, d win i iḥemmlen taqbaylit, iseqdac-itt akken iwata, a wi yufan ad nẓer tamuɣli-inek. Uqbel annect-agi, a wi yufan ad d-ḥkuḍ akka, ma yella win i d-nniɣ iweqqem neɣ yella win i d-ternuḍ fell-ak? Non, iwala-d Rebbi, tenniḍ-d ayen ilaqen ad s-inin medden, imsefliden, tenniḍ-t-id, donc igerrez wayen d-tenniḍ. Ihi, ma yella igerrez, ihi, ad nruḥ srid ɣer usentel-nneɣ. A wi yufan ad d-tiniḍ, d acu d tamuɣli-inek ɣef wayen i d-ḥkan akka wigad i d-ɛeddan qbel-ik tura? Taluft n tira n teqbaylit neɣ n tmaziɣt neɣ taluft i n-tezzin tenneḍ. Nekk ɣef akken ttwaliɣ, tazwara, llant kra n tɣawsiwin ilaq ad d-yehder yiwen fell-as uqbel ad yekcem akk ɣer le débat. Tagini n tussna-agi, neɣ ak-yini yiwen nekkini c'est une approche scientifique, iwala-d Rebbi, yiwen ur yezmir ara, il peut pas monopoliser la science-agi, ak-yini d nekkini i yesɛan une approche scientifique, wiyaḍ, kra n wayen xedmen ur yeswi ara neɣ ur yesɛi ara azal. Donc, tamezwarut, ma ixeddem yiwen deg unnar-agi-nni, tlaq un peu d'humilité. Ilaq ad d-yawi talajurt-ines i lebni, avec modestie, ad d-yini ayen yettwali, ma yeɛǧeb-asen i wiyaḍ, yelha, ma ur sen-yeɛǧib ara, neɣ ma yella walan ur ilaq ara, yezmer ad d-kksen kra n tɣawsiwin yelhan. Ur d-ttekksen ara kullec. Mais bac kan ad k-yini yiwen, kra n wayen xedmen, qqaren armi d ass-agi, wasmi tebda yemma-s n ddunit ar ass-agi ɣef teqbaylit, ilaq ad yettɛawed s wadda, axaṭer ur yebna ara ɣef tussna, d nekk i tt-yebnan ɣef tussna, ur cukkeɣ ara d abrid. Tagi d tamezwarut. Tis snat, tutlayin nniḍen. Tura ma yella ak-yini yiwen la grammaire s tussna i tt-xedmen. Et c'est complètement faux. Win yebɣan ad iɣer tajerrumt n trumit, amek i d-nulfa, amek i tt-xedmen tjerrumt n trumit, ad iwali belli mačči d imusnawen, mačči s tussna i tt-xedmen. Acuɣer pharmacie, Irumyen ketben-t s PH, les Espagnols ketben-t s F. Acuɣer éléphant ketben-t s PH mačči s F, alors que llan wiyaḍ i t-iketben s F. Anta tamussni-agi, et pourtant, l'espagnol akked trumit, yiwet yemma-tsent, d talatinit i tent-id-yeǧǧan. Ma win yebɣan ad iẓer amek i d-nulfa trumit, neɣ les débats yellan daxel les spécialistes de la langue-agi n trumit, ad iruḥ ad iẓer, ad iɣer, ad yaf belli mačči s tmussni i tt-xedmen. Aṭas n leḥwayeǧ, llan les imprimeurs, asmi i bdan ttarun taṛumit, tella tsertit deffir, imi llan kra bɣan le jacobinisme-nni yellan deg Fransa, enfin, yellan comme tendance ar Iṛumyen. Bɣan ad t-id-awin la langue daɣen, il fallait unifier la langue, unifier le peuple à travers la langue. Donc, voilà, deg tazwara, ar aseggas-agi, ttnaɣen Iṛumyen, yella, mačči d amennuɣ ad t-nsemmi, mais yella umjaddel gar wid yebɣan la simplification de l'orthographe n tṛumit akked d wid yebɣan ad teqqim am akka tella. Yerna tbeddel, taṛumit tbeddel. Forêt, par exemple, le mot forêt, ketben-t s S armi d melmi kan, armi d lqern-agi waqila, ketben-t s S. Umbeɛd xedmen-as un accent circonflexe, i wacu? I wakken zeɛma ad d-beggnen l'étymologie neɣ l'origine n wawal. Donc, ma tilufa-agi n la grammaire, l'orthographe, irkul ur frint ara, mačči ḥaca wiyaḍ frant-tt, nekkni mazal ur tt-nefri ara. Les Néerlandais, neɣ wid iheddren tahulandit, xemsa, lqern-agi waqila, xemsa iberdan i xedmen des réformes orthographiques. Aṭas n tɣawsiwin i ilaq ad t-id-yini yiwen. Tira-agi nettaru nekkni, tura ak-d-iniɣ, yeɛni, ma tebɣa nekcem deg tira n teqbaylit, tira n teqbaylit, mačči, ur d-qqar ara belli ilaq ad teḥbes. Mais ẓriɣ ur keččem ara directement tout de suite, ur d-qqar ara belli ilaq ad teḥbes, ur tettbeddil ara, teqqim akka tella. Mais mačči akken ad d-iruḥ yiwen, akken ad nerẓ kullec, ad nɛiwed kullec s wadda, mačči d ṣṣwab, ce n'est pas de la sagesse. Axaṭer ass n wass-agi taqbaylit, lukan ad terẓeḍ kullec akk ayen yellan akka tura, ur tesɛiḍ acu nesɛa, ur nesɛi ara kra n ddula. Donc ad terẓeḍ kullec, ur tesɛiḍ acu ad d-iqqimen. Ɣriɣ yiwen umagrad n Kamal Buɛmara, yeɛǧeb-iyi-d mliḥ. D acu i d-yeqqar Kamal Buɛmara? Yenna-ak, ilaq, il faut prendre en considération le contexte dans lequel s'est développé le système de transcription n tmaziɣt, neɣ n teqbaylit. Ilaq ad ẓren lɣaci, ẓran, mačči d timeẓrut ur ẓrin ara, mais ilaq ad d-nesmekti ahat akken ur nesɛi kra n ddula, ur nesɛi kra les institutions, d imdanen, d Mɛemmri, d wiyaḍ, aṭas i yellan, i yettnaḍaḥen i wakken ad tbedded, i wakken ad tbedded. Ass n wass-agi-nni, aṭas n lɛibad ur qennɛen ara belli tbedded. Mi nekkini gar wid yettwalin belli aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Ma twalaḍ belli il y a des thèses de doctorat xedment s tmaziɣt, urant s tmaziɣt, d amennuɣ, s umennuɣ i newweḍ ɣer wannect-agi. Tella, d acu i nesɛa akkagi tura? Le système de transcription-agi nesɛa akka tura. Ixuṣṣ, certes, ixuṣṣ, ilaq ad ibeddel, ilaq ad t-nerqeɛ, ilaq ad s-nessekcem balak une dose. Ẓriɣ, je suis pas un expert, nekkini ad d-hedreɣ ara, je suis un expert en technicité de la langue, non. Ad d-hedreɣ ayen ttwaliɣ en tant qu'usager. Axaṭer les usagers, d les usagers i ixedmen timeslayin aussi. Icinwaten, à un moment donné, bɣan ad sen-beddlen lḥerf, lḥuruf-nsen, i wakka ad arun s tlatinit, ugin. D cceɛb i yugin. Aṭas n yegduden, d nutni, d lɣaci, d les pratiquants, d les usagers qui ont forgé la langue. D nutni, s tira, wid yettarun, i tt-yefkan udem amek ara taru. Mačči d laboratoire i d-yessuffɣen tira, ilaq ad taruḍ akka neɣ tettaruḍ ara akka. Dagi ilaq ad t-yefhem lɛebd, les usagers deg tmeslayin akken ma llan, leɛben un grand rôle. Ẓer, ma bon, A Massen, a Massen, ma nezmer ad ssewzel akka, ad sfehmeɣ akka t-id-yenna Massen, akken i fehmeɣ, yenna-k d akken Massen, tutlayt, neɣ ayen icudden tajerrumt n tutlayt, c'est pas une science exacte, xaṭer ayen yettwaxedmen zik ur d-kkan ara s les linguistes, imi ulac les linguistes d'ailleurs, aṭas les langues ttwabnant akken si lqaɛa, c'est des, donc ihi, ur ilaq ara à chaque fois d-nniɣ ad nmuqel la science, la science, la science, tikwal lecɣal bennun-t si le début, mačči s la science, uɣalent ɣer sat, ihi d amtawi, c'est des codes, mtawan fell-asen lɣaci, msefhamen, akka tili lḥala, dayen teqqim akken, après, mi tella akken, usan-d imusnawen, bnan, bnan une structure linguistique ɣer lḥaǧa. D acu akka i yebɣa ad t-id-yini Massen, donc, ihi, ilaq ara ad nettezzi, am tennuḍ akka yeqqar Massen, ilaq ara ad nettezzi, am tennuḍ, nettɛawad, neqqar mačči akka, mačči akka, mačči akka. Maca, imeɣnasen-agi i d-yettenkaren sya ɣer da, qqaren belli tutlayt neɣ tɣessa ara, llan iɛewwiqen, llan les difficultés qui n'ont pas été réglées. Amek i tzemreḍ ad sen-terreḍ? Ladɣa wigad i d-iqqaren dima belli isekkilen-agi yesɛan les points, icapunen iwsawen, ad nettawi lila n grec, gamma d epsilon, belli les moyens ur nesɛi ara bac kan ad t-nexdem. Acu ad sen-terreḍ, a Massen? Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad truḥem ad d-tinigem? L'école Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente-conseil, comptabilité akked la vente de voyages. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 n les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mṛeḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. D acu i zemreɣ ad s-d-rreɣ, Racid? Zemreɣ ad s-iniɣ, ass n wass-agi aql-aɣ nesɛa ttawilat deg l'internet, le monde, il s'est élargi. Hein? Zemren ad ruḥen ad walin acḥal isekkilen yesɛa le suédois, acḥal isekkilen yesɛa le turc, la langue turque, acḥal isekkilen i tesɛa, acḥal isekkilen yesɛa l'espagnol, par exemple, l'espagnol yesɛa moins de lettres que le français. Acḥal isekkilen tesɛa tmeslayin akk nniḍen, le finnois, tameslayt i heddren la Finlande. Est-ce que tura wigi i yeqqaren belli taṭerkit ur tesɛi sani tewweḍ i tout? Eh, nufa ad taweḍ teqbaylit, ad taweḍ le degré ɣer yewweḍ le turc, yerna nugi. Mais c'est n'importe quoi. Neɣ nufa ad taweḍ, ad tesɛu lqima tesɛa taɛrabt akkagi deg ddunit ass n wass-agi. Taɛrabt ilaq ad ẓren lɣaci, xas avec toutes les difficultés, neɣ toutes les représentations négatives i sɛan kra f taɛrabt, ulac tamdint deg ddunit ur nesɛi ara un département de langue arabe. Taɛrabt d tameslayt yesɛan azal meqqren deg ddunit. Nekkni ad nessiweḍ, nekkni, mačči d taɛrabt i d-yecqan. Ad nessiweḍ, ad nesɛu azal yesɛa le turc, neɣ sɛant tutlayin nniḍen, s tneqqiḍin, neɣ s ijerriḍen, neɣ s wayen i k-yehwan, u mačči d aɣbel. Wid iheddren ɣef l'orthographe. Am assen, waki nniɣ-t-id, ma mi qadreɣ akka, meɛna nniɣ akked Ḥusin Cerradi d wiyaḍ, nniɣ-asen-d belli les signes diacritiques mačči d aɣbel, axaṭer nekkni aql-aɣ ça va devant plusieurs langues, gar-asen le finnish, le suédois, le polonais, le turc, mačči d yiwen ucaci, ucapun-is-a, neɣ les points, tikwal, y a un O yesɛa trois points usawen, y a un O yesɛa l'apostrophe, y a un O yesɛa O accent, O yesɛa, et cetera, et cetera. Donc, waki mačči d aɣbel, nniɣ-d belli ça dépend, tura, allalen itiknulujiyen i le permettent, surtout ma yella un ɣref ma yesɛa awanek, akka i t-id-tenniḍ, des institutions, d ayen ara régler en espace de rien du tout, hein. Kullec d adrim, kullec d ttawil. Akka, kemmel awal-ik. L'argument i d-ttaken kra, axaṭer nekkini, j'ai eu la chance, ssneɣ Baḥbuḥ Laḥsen, ɣriɣ même ciṭuḥ ɣur-s, ɣriɣ mbeɛd ḥebseɣ. Aṭas i yismi lliɣ meẓẓiyeɣ. C'est un, d yiwen i nettqadar aṭas. J'ai beaucoup de respect pour l'homme, ad s-yeɛfu Rebbi, c'est un grand militant. Donc, walaɣ d acu yexdem, walaɣ le travail-ines, c'est, d tamuɣli yesɛan lqima, c'est tout. Sauf que ur ttwaliɣ ara belli d abrid. Acuɣer? Acuɣer ur ttwaliɣ ara belli d abrid? Ad d-uɣaleɣ arma d la sociolinguistique. L'écriture-agi tesɛa akka teqbaylit tura, ma k-id-yenna Kamal Buɛmara, nekk ɣriɣ ayen d-yenna Kamal Buɛmara deg umagrad-agi, yeɛǧeb-iyi-d mliḥ. C'est une écriture, c'est pas une écriture phonétique, c'est une écriture phonologique. D acu d l'écriture phonologique? Mačči d acu l'écriture. La définition ad tt-neǧǧ i wiyaḍ. Amenḍar ala nekkni i d-yesɛan annect-agi. Eh ben, c'est faux. Akk, zemreɣ ad d-iniɣ aṭas n tutlayin i ddunit, le finlandais, il se prononce exactement comme il s'écrit. Est-ce que le finlandais, apparemment, ula d l'espagnol, waqila. C'est-à-dire, un son, l'espagnol, une lettre, tout ce qu'on entend, on l'écrit. le finnois, hein, pour être précis, parce que finlandais, c'est pour les habitants. Donc, tameslayt la Finlande, akken ad tt-tektbeḍ, ad tt-id-teɣreḍ. Est-ce que la Finlande, qui est une référence en matière d'éducation dans le monde, est-ce que ça les a empêchés d'être un grand pays? Mustafa Kamal, oui, ma tebɣiḍ ad tuɣaleḍ toujours ar win, ar la sociolinguistique. Asmi i ibeddel isekkilen n taɛrabt s wid n tlatinit. D annect-agi i yexdem, yexdem-d isekkilen phonologiques bac akken i lɣaci ad ḥefḍen rapidement s temɣawla, ad ḥefḍen tira s tlatinit. Tura ma d-iniɣ annect-agi, je suis pas naïf, llan, ilaq ad teskecmeḍ une dose d'orthographe daxel n tmeslayt, ma ulac ad tafeḍ iman-ik, mkul yiwen yettaru amek yettenṭaq. Tura ad k-fkeɣ amedya, par exemple, ma tketbeḍ d argaz, ad tketbeḍ s D, ma tketbeḍ d tameṭṭut, lukan ad tketbeḍ de manière phonétique, ad tketbeḍ d tameṭṭut s D, ad yeɛreq yixef-is. Llan wid yeqqaren d tameṭṭut, Micli xwali, Micli qqaren d tameṭṭut, wiyaḍ qqaren d tameṭṭut, mkul yiwen amek i, même mkul yiwen ad yettaru amek ihedder, ur nfiɣ ara. Dɣa taluft-agi, par exemple, le D-agi-nni, d les usages, s timmad-nsen, nekkini cfiɣ-d smi tekcem deg l'usage, deg les années 90, s timmad-nsen, les usages i tt-ibeddlen. Walan belli D-nni, c'est le même, ma tketbeḍ d tameṭṭut neɣ d argaz, beddlen-t. Les usages, il y a une intelligence populaire, quand même. Ilaq lɣaci ad ẓren, tella une intelligence. Donc, mačči ḥaca nekkni i yesɛan isekkilen, tamezwarut, yesɛan icapunen, ijerriḍen, tutlayin akk sɛant isekkilen-agi. D acu, est-ce que tella tutlayt ur nesɛi ara meḥsub des écarts, neɣ des erreurs, neɣ, c'est complètement faux. Taṛumit, aseggas-agi, il y a des homophones, il y a des homonymes, tikwal ur tfehmeḍ ara awal, arma daxel le contexte que tu vas le comprendre. Donc, mačči tzemreḍ ad taruḍ tutlayt, ad taruḍ d'une manière, d'une façon mathématique, belli ulac akk leɣlaḍ deg-s. Yezmer ad yili leɣlaḍ. Yezmer ad yili leɣlaḍ, mais mačči d ahuddu-agi nekkini, d acu yerḥan nekkini a Racid, wigi k-yeqqaren ad nhudd. Figure-toi lukan ad nhudd. Lukan ad nhudd tura, kullec ad nɛiwed kullec s wadda. D acu ara yeḍrun? Le marché du livre, kul aseggas tteffɣen-d 15 n wungalen i tmurt n Leqbayel, c'est un grand miracle. Ma yella lɣaci ur fhimen ara belli c'est un miracle, han Leqbayel ṭṭsen mliḥ, mliḥ. Ma yella ur fhimen ara belli c'est un miracle. Bac kan tessufɣeḍ tamurt n Leqbayel, à genoux, tessufɣeḍ 15 n wungalen i useggas. Aucune aide. Llan iɣerbazen sɣarayen taqbaylit. Llan lɛibad yettarun, llan wid yeqqaren. Aṭas imeɣriyen i d-yeffɣen, aṭas imeɣriyen, d igumma. D igumma imeɣriyen. Nekni ma nekteb deg Facebook neɣ on s'échange des messages, nekteb-iten s teqbaylit, tfehmeḍ-iyi-d ma k-d-ketbeɣ, neɣ ur tfehmeḍ ara? Ad k-fehmeɣ, nettemsefham. Tagi d la grammaire nekk ar ɣur-i. Walaɣ ara, tagi la grammaire nekk tagi. Ma nettaru nekk yid-k nettemsefham. Iḍelli, ceyyɛeɣ-as un message i yiwen n umeddakel-iw, Racid dyal Lmerruk, Racid, Ɛumer Darwic, ma yesmeḥsis-d. Ketbeɣ-as s teqbaylit, yerra-yi-d s teqbaylit. Yefhem-iyi-d, yerna ma yella d aqbayli yessen, yeḥfeḍ kan akka taqbaylit. Ma yella mačči d tajerrumt tagi, ma yella mačči tajerrumt, ce sont des conventions, nemsefham. Donc, ur walaɣ ara anda yella weɣbel. Ur walaɣ ara aɣbel-agi nekkini. Mais acu as-d-terreḍ i yiwen am Rabaḥ Beṭṭar i yeqqaren belli mazal iɛewwiqen, il y a toujours des difficultés, c'est pour ça yettili des recommandations de l'INALCO, ttilin-d akka de temps en temps. Oui, c'est sûr. Est-ce que c'est dans le processus-agi ? C'est sûr, ilaq ad tenna-ak-id, mačči, smektaɣ-ak-id, smektaɣ-ak-id belli tutlayin irkelli, taṛumit melmi kan, les années 90, xedmen une réforme de l'orthographe. Les Allemands xedmen une réforme. Sɛan yiwen la lettre akken ccɣel B, qqaren-as le S, Eszett, neɣ kksen-tt. Kksen-tt, nutni kksen-tt, l'académie, neɣ ẓriɣ d acu, l'organisme-nni yekkes-itt, les Suisses kksen-tt acḥal iseggasen-agi, nutni kksen-tt, mi lɣaci ttkemmilen ketben yes, ur bɣan ad beddlen. Ulac tameslayt ur nesɛi ara, tivoluyi ara, ur tbeddil ara. Mi d acu? Mačči ad terẓeḍ kullec, ad tɛawdeḍ deg bni swadda. Ayen akka yellan akka tura, ileḥḥun, ayen akka i nesɛa. Ama d isekkilen-agi. Isekkilen-agi ḥemmleɣ-ten nekkini, cebḥen. Ttwaliɣ-ten cebḥen. Ama d isekkilen-agi s tenqiḍin-nsen, ama nezmer ad ten-nqeɛɛed ciṭuḥ, rnu-d ciṭuḥ sya. Tzemreḍ ad tbeddleḍ kra n leḥwayeǧ. Ad ten-nbeddel s winna s lehdur, akk l'INALCO. La dernière fois akk fi msefhamen imusnawen-agi-nneɣ. D Salem Caker. Salem Caker ten-id-ijemɛen, lɣaci tebɛen les recommandations-nni facilement. Ma d-iruḥ yiwen, nekkini je vais révolutionner le, nekkini je suis scientifique, je ne vise personne en particulier, yeɛni, mačči xaṭer ma Mbeḥbuḥ, cfiɣ deg lawan-ines, isemma iman-is les académiciens. Wiyaḍ mačči les académiciens, keččini kan d académicien. Ilaq ad nwexxer tiwinat-agi, ma nebɣa meḥsub ad nebnu lḥaǧa, ad tt-nebnu ensemble, neɣ ad tt-nebnu ara. Yella wayen ileḥḥun, aseggas-agi, yella wayen iteddun, ad s-nernu, ad t-nqeɛɛed, ad s-nernu, ad t-nxiḍ, ad s-nbeddel kra n leḥwayeǧ. Y a pas de problème. Mais pas akka ad terẓeḍ kullec. Le consensus, yehder-d Kamal Buɛmer zgelli, nebda-d awal, yenna-yak tura, il y a un consensus autour du caractère. Ça aurait pu être, ça aurait pu, il aurait pu ne pas voir le jour, le consensus-agi. Yella-d, c'est une grande chance i teqbaylit. C'est un miracle même, c'est un miracle. C'est un miracle. Lukan ad t-nerẓ, lakul inna s wacu ad sɣer? Ad nuɣal ad naf iman-nneɣ, ma akka teḍra yid-neɣ deg tsertit. Yiwen ad ikteb s lḥerf n winnat, n Beḥbuḥ, yiwen ad ikteb s lḥerf. C'est pas facile, tameslayt, c'est pas seulement une affaire de technicien neɣ d'expert. C'est une affaire des usagers, c'est une affaire d'usage. Ma tebnuḍ lḥaǧa, ur tetthudduḍ ara. Ur tetthudduḍ ara, xaṭer lukan thuddeḍ, lukan thuddeḍ taqbaylit akka i tella tura, d la transcription-agi, izmer lḥal ad nbezzeɛ, bqa ɛla xir. Ur tteffɣen wungalen, ur d-yetteffeɣ wacemma. D wagi i d xersum, xersum ar asma nesɛa iwunak neɣ tuddsiwin tisertanin, des institutions politiques, anda c'est l'État qui va prendre en charge, sous forme de colloque, ad d-awi imusnawen si yal tama, ad mshamen. Xersum ar din, parce que tura aṭas n teɛdawin, n yiɛdawen i nesɛa, donc c'est pas le moment de secouer un peu le cocotier neɣ ḥaǧa. Ur ttwaliɣ ara belli d lḥaǧa, même akkagi, le consensus-agi nesɛa nekni, d wagi d l'académie. L'académie, ma dduklen imusnawen ɣef yiwen wawal. Wagi ma qqaren d l'académie, mačči d l'institution-nni, d l'académie. L'académie, timeckiyen, d imusnawen deg kra n tɣawsa, nemsefham belli c'est akkagi ad tt-nexdem. Mačči d le fait ad tili l'Académie française. Mačči d imusnawen i yellan deg-s, llan des hommes de lettres, llan lɛibad, qqareɣ asmi bdan xeddmen tajerrumt n trumit, il y avait des gens qui maîtrisaient le latin. Donc, bɣan ad arun lḥuruf neɣ isekkilen n wawalen n trumit, am akken ttarun s latin. Est-ce que c'est de la science, wannect-agi? Mačči d la science. Ça n'a rien à voir avec la langue du peuple. Lawan-nni, acu ara xedmen akkagi? Widak yeɣran latin, bɣan ad sbeɛden iman-nsen ɣef les langues-agi, les vulgaires, mi ssawalen vulgaire, tarumit-agi, lawan-nni. Bɣan ad arun tarumit, lawan-nni, mais de telle manière à ce que l'élite-nni ad teṭṭef toujours le pouvoir. Donc, d acu n tmussni i yellan deg wannect-agi? Mačči d tamussni, c'est une question, c'est le contexte historique i d-yessufuɣen amek ara taruḍ tameslayt. Donc, ilaq ara iruḥ wannect-agi. Mačči d ṣṣeḥ. Yeɛni, bac kan ssewzel awal, ayen i aɣ-yerḥan. Xaṭer sliɣ daɣen qqaren sɛiɣ la grammaire. Justement, qbel, d aseqsi wayilin d-itteddun, ad nawi yiwen i yellan akka i ixeddmen le domaine-agi, la grammatisation, donc ixeddmen doctorat de processus de grammatisation, bientôt d-iɛedda di TQ5, atan d aselmad di tesdawit n Bgayet, u daɣen ixeddmen doctorat spécialement wannect-agi di 2017, 2016, 2017. Maca, wagi d aseqsi justement, xaṭer yella uɣbel n tira, wigad yeqqaren belli ilaq ad s-nɛawed isekkilen, akken ad yili, ad yeshil ɣef medden ad ttarun facilement, ma surtout di les claviers. Yella daɣen uɣbel-agi i d-yerna Qader Akerma, yeqqar belli ur nesɛi ara une grammaire, tajerrumt qui est propre à nous, nettwali ayen yettwarun, ayen ixdem Lmulud Mɛemmri deg tajerrumt n tmaziɣt neɣ taqbaylit, tura s wallen neɣ s tmuɣli n Rumi, n tefransist. D acu-tt tiririt-inek, a Mass Nafan, annect-agi? Tajerrumt. Ulac tameslayt ur nesɛi ara tajerrumt, axaṭer tajerrumt, la grammaire, mačči d tira, mačči s tira as-txedmeḍ tajerrumt i tmeslayt. Tameslayt ur nesɛi ara tajerrumt, elle est incompréhensible. Tajerrumt tella déjà dans l'oralité, axaṭer lektiba-agi d timerni i d-terna. Tira-agini d timerni i terna ɣef tutlayin. Akk tutlayin n ddunit sɛant tijerrumin. Ulac tameslayt ur nesɛi ara tajerrumt. Nekkini akid, je préfère awufan ad ihder yiwen ɣef la grammatisation. D acu, xaṭer ad tkecmeḍ d acu d la grammaire, d acu d la grammaire? Ce sont des conventions. Des conventions, amek ara naru nekk yid-k, iwakken kečč ad tfehmeḍ, nekk ad k-fehmeɣ. D acu daɣen d la grammaire, yernu mačči d lḥaǧa, d leḥwayeǧ ssneɣ, yeɛni s telqey nekkini, mais nudaɣ ad fehmeɣ. La grammatisation-agi, d wagi d awal, yeɛni yesɛan azal, balak. La grammatisation, c'est tout le processus-nni. Ama d les glossaires i d-yeffɣen, ama d les lexiques, ama d les dictionnaires, ama d l'usage-agi n lɣaci, ama ttarun, simmal ttarun, simmal tettban-d tira, simmal tettserriḥ tira. D wagi ma qqaren medden la grammaire, simmal akka n wayen ad d-yernun. Amawal-nni n l'informatique i d-texdem la docteur-nni, winnat deg Fransa, français, kabyle, anglais. Samia Bouzefran. Wigi irkelli, akka n wayen ad d-tawiḍ, d la brique ad d-tawiḍ, iwakken ad tebnuḍ tameslayt-nni-inek, d wattagi ma qqaren la grammaire. Mačči d lḥaǧa i d-yettnulfun qui va révolutionner, en tout cas. Vraiment, yezmer ad iqenneɛ s wayen nniḍen. La grammaire, ce sont des conventions. Ma ara k-d-aruɣ ad tfehmeḍ, ma ara d-aruḍ ad tfehmeḍ. Est-ce que iberraniyen, wid ur nelli ara d Leqbayel, ssawḍen ad ḥefḍen taqbaylit s la grammaire-agi? Eh ben oui. Nekkini walaɣ yiwet d taɛrabt n Blida, texdem 4 snin waqila licence n teqbaylit, tehder tamaziɣt, tehder taqbaylit couramment. Tettaru-tt couramment. Akken, anda yella uɣbel? Anda yella uɣbel? Wala ara anda yella uɣbel. Nesɛa tajerrumt. Tajerrumt-agi, ahat ad tenqeɛd, ahat ad d-yernu yiwen lḥaǧa, ad as-d-yernu, llant tɣawsiwin ad as-d-nernu. Sliɣ-d Maɛmri, ɣef Maɛmri acuɣer i d-yenna belli c'est pas une grammaire du berbère. Mais ilaq ara nettu belli lawan, le contexte lawan-nni, c'est le contexte de l'époque. Il fallait faire une grammaire pour standardiser tous les dialectes berbères. Netta ur yessaweḍ ara wannect-agi, netta yekteb-d tantala taqbaylit. Axaṭer ɣef teqbaylit i yexdem. Ur yexdim ara ɣef tcelḥit, ur yexdim ara ɣef le parler kabyle. Mais ass-agi, iwera-yi-d Rebbi, wid yellan deg wannar-agi, ɛeddan, winnat-agi standardisation-agi, yezmer lḥal ad yili des standardisations au niveau régional peut-être. Imeṛṛukiyen ad sɛun yiwen le par... Amek i d-teḍra les standardisations deg ddunit? Ama deg Fransa, par exemple, amek almi le parisien ihedder partout? Mačči d la standardisation i xedmen. Ils ont imposé le parler-nni. Les Italiens, pareil, on a imposé le vénitien, la langue ihedder Venise, le parler de Venise, on l'a imposé sur toute l'Italie. Donc, nekkni, nezmer, ma yella bɣan Imaziɣen nniḍen, on va, ad nerr taqbaylit, c'est le berbère classique. Ma yella ur bɣin ara, ur tettstandardiziḍ ara. Atan aseggas-agi qqaren nekk ur neqqar ara taqbaylit, neḥwaǧ ara taqbaylit, ama d Icawiyen, ama, donc aseggas-a. Nekkni, on va faire comme si taqbaylit, c'est tagi kan i aɣ-yeɛnan, umbeɛd ma yebɣan ad sfaydin wiyaḍ, yelha. Ma nessaweḍ ad nekteb kan taqbaylit, c'est bon. Ad d-rnuɣ deg wawal-ik, a Massen, la standardisation, i d-tenniḍ, c'est le consensus, axaṭer anect-agi yettili-d akk, mačči ḥaca di tutlayt, yettili-d même di l'industrie et les technologies, nekkini xeddmeɣ aṭas di le domaine-agi, les nouvelles technologies mi d-nnulfan kan seg wass n tesɛin dagi di Kanada, anda yal tikkelt ad d-teffeɣ une nouvelle technologie, mkul yiwen, mkul la compagnie tettawi-t akken i s-yehwa, ad mlilen dans une conférence, grande conférence de standardisation, de la normalisation, bac ad msefhmen ɣef yiwen n ubrid ay aɣen, bac akken ad msefhmen progrès-nni. Acaki, yeɛni, yettwassen, yeɛni, s tidet. Kemmel. Bɣiɣ ara ad ḥesbeɣ ad kecmeɣ leḥwayeǧ ur ssineɣ ara neɣ ur d-steqsaɣ ara. Donc, d ayen kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Yiwet n tɣawsa, j'insiste sur une chose. Le consensus-agi yellan gar-aneɣ, ilaq ad t-nḥader, ay atmaten. Xaṭer lukan ad nerreẓ. D'autant plus, a Massen, yelha, yelha, akka i t-id-nniɣ, keččini ad tettkorrespondiḍ ar bakka marocain, kina tettkorrespondiḍ kan libyen, yerna s tagi-nneɣ, s wayen i d-yeǧǧa Mɛemmri, yerna ay ifhem ad fehmeɣ, yeɛni kif kif. Ilaq ara nuɣalet ar tyerza n ulɣem. Tamusni, amusnaw n ṣṣeḥ, neɣ amusnaw, yiwen yelḥan cwiya deg tmusni, d acu i yettissin? Simmal ileḥḥu, simmal yettissin belli ur yessin ara grand-chose, ur yessin ara, tu deviens humble. Ad tiliḍ, ad terreḍ iman-ik d amecṭuḥ, ayen akken ad d-tawiḍ akkenni, yerna dans tous les domaines, ama deg la médecine, ama, même deg la médecine, ad tafeḍ yiwen yessen kan domaine-nni, yessen-it mliḥ, ad yehder fell-as, ayen nniḍen ur yessexlaḍ ara. Donc, ilaq ara nerẓ, ilaq ara nexdem tayerza n ulɣem, ayen akka nesɛa yakan, drus. Mais lukan ad iruḥ wanect-agi, crois-moi, croyez-moi, ur umineɣ ara belli ad t-id-nerr facilement. Nesɛa tasekla, nesɛa imdanen ttarun, tiḥdayin, arrac qqaren, tteffɣen-d les licenciés. C'est beaucoup. C'est beaucoup pour un peuple, pour les Kabyles, nesɛa ara grand-chose, nbezzeɛ akk ɣef ddunit. I wacu ma nerẓet? Ma nerẓet, ur neẓri ara même pas ma tsaweḍ, am akken yesɛan axxam, ihudd-it, ur yesɛi ara les moyens bac ad s-iɛawed lebni. Eǧǧ meqqar ayen tesɛiḍ, ɛreḍ ad treqqɛeḍ ciṭuḥ. D ayagi. Tis, awal aneggaru, ilaq le respect gar-aneɣ. Le respect, d acu lmeɛna-s? Le respect, le respect de la science, ma txedmeḍ dans le domaine de la recherche, ma d-tawiḍ lḥaǧa, ur qqar ara ayen xedmen wiyaḍ akk diri-t. Neɣ ad d-tiniḍ mi d Iṛumiyen i t-ixedmen, donc diri-t. Non, Iṛumiyen yella wayen xedmen. Dictionnaire n Dallet, ar ass n wass-agi, ulac Aqbayli i d-ixedmen un dictionnaire aussi riche que celui de Dallet. Yexdem un travail extraordinaire. Donc, mačči parce que yiwen d Aṛumi ixdem lḥaǧa diri-t. Neɣ ayen txedmeḍ kečč yelha, awiḍ, non, awi-d talajurt-inek neɣ la brique-inek. Bac kan ad nernu, ad nesnerni ciṭuḥ, mebla ma nerẓa, kif wayen xedmen akk wiyaḍ yelha. Voilà, Racid, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Massen, akka i t-id-tenniḍ, amusnaw d win i yessnen ad d-yini tikwal ur ssineɣ ara, d acu kan, isem-is, afelsuf agriki Socrate, i d-yeǧǧan awal mechuṛ di ddunit, yenna-k: je ne sais qu'une chose, c'est que je ne sais rien. Donc, telha l'humilité, yelha uskasi. Ma ulac twufqeḍ ara tamuɣli-agi, muqel timuɣliwin nniḍen, ad d-yas wass ahat ad neqqim autour d'une table, ad nefru akk tilufa i yellan. Tilufa di tutlayt, mačči d imezwura, mačči d ineggura i yesɛan iɣeblan-agi, maca ayen yeṛṣa, yeṛṣa, akka i t-id-yenna Massen, nessufuɣ-d igumma imɣariyen, d imeyyaten n wungalen, aṭas iɣmisen, imagraden deg yiɣmisen, atan aṭas umbaddal n tektiwin deg uẓeṭṭa n tmetti di Facebook wala anda nniḍen, medden akk tura ttarun s teqbaylit, kullec yerked, d ulaxra, ma yella wayen yellan kra d iɛewwiqen, ad nexdem, lebɛeḍ deg wussan, ad nesɛu les moyens, ad nexdem un colloque anda ad t-nefru yakk, d wagi i d iswi. Tura newwi-d ameslay akked Massen Allioui, kif i d-semmaɣ, yesɛa doctorat di la communication di tesdawit en Provence di Fransa en 2012. Mazal ad nawi timuɣliwin nniḍen, imusnawen nniḍen, i s-yeɛdin, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.